Mông anei kâo lŏ bi băng, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kơ mei kiăng ruă ruê hăng klei mthưr, kơ bi băng kơ klei kdơ̆ng, hăng klei geh găl kơ klei bhiăn ană mnuih. Leh mă bruă kiăng djru kơ ană ƀuôn sang dôk knap tap leh dŏng dôk čŏk hia ară anei pô anih lăn čar tăp ngư dih. Yua anăn klei krŭ anei mĭt wa ah, klei bi kdơ̆ng hăng phung roh, hiăm pă hdră ta mă bruă, hiăm ƀai črăn dlan kiăng tơlbiăt kơ djru jlan. Yua anăn neh, mă mơ̆ng hlâo kơ mei kiăng ruă ruê klei, kơ brei ih ƀuh klă thâo biên, ñu pha rnuk ayŏng adei ah, pha gưl. Gưl đưm đă ară hlâo, ơi yă mĭt wa khŏm dôn đưm dê lĕ ñu krŭ. Ñu pha ra hŏng klei krŭ ară anei. Brei krŭ ară anei, ƀă krŭ ară anei lĕ ƀuh mâo bdăp ôh, krŭ anei lĕ, ih kiăng mthưr kơ mnuih jing kah kiăng djru kơ ih. Brei krŭ đưm đă ară hlâo, ơi yă mĭt wa khŏm dôn đưm hiăm pă, đĕ dô dê tlô, djă phao ktuang. Tăp năng ƀuh mâo pô lĕ ôh čiăng giăm ih wê ih. Yua anăn bi băng bruă gơ̆t ih bdăp, huĭ ară thâo. Mơ̆ng ară thâo hiăm pă, arăng nao mă ih pơ sang, arăng nao pơdjiê ih. Klei krŭ, rnuk đưm dih. Tăp năng ih dôk wăt lĕ, ară tui nao pơ anei, pơdjiê wăt lĕ mơh. Yua gơ̆t rnuk đưm nao ka ƀuh mâo ôh. Klei arăng kiă kriê ka ƀuh mâo klei geh găl klei bhiăn ană mnuih lĕ. Rnuk anăn. Pơ anei arăng mâo leh, arăng áp đặt leh luật anăn lĕ, ñu yua kơ ƀuh, anăn klei bhiăn kơ geh găl klei bhiăn ană mnuih anei, yua anăn luật vấn đề kơ nhân quyền anei. Ñu mâo leh. Pơ arăng mâo ară mơ̆ng mâo vấn đề nhân quyền hiăm pă. Dôk blah ngă mă. Anăn klei anei brei ta thâo, ayŏng adei mĭt wa, leh blah khăp ing. Anăn brei ih ƀuh klă. Anăn anei lu kơ ayŏng kâo, adei kâo, mĭt kâo, wa kâo, đa ơi kâo đa. Ƀuh bruă anei ƀuh năm pdah ôh ñu lĕ. Bruă anei dah năm pdah anăn arăng ngă djiê kơ ta. Bruă anăn pdah, bruă anăn ai arăng. Bruă anăn ai arăng mă bruă, ta dôk dlăng đuč. Anăn kâo dôk pơmĭn ñu mơ̆ng kâo dlô ayŏng adei ƀuôn sang ah. Kâo dôk pơyên kơ bi băng klei pơhiăp, leh wăt kơ klei ta krŭ ară anei ta rơbat hiăm pă. Yua anăn, anăn klei kơ mei pdah anei lĕ, bi băng bruă, tui kơ mâo ruă ruê anei. Đưm đă ară hlâo ka ƀuh mâo klei bhiăn ôh. Mâo mơ̆n klei bhiăn ñu yua anăn hội đồng nhân quyền thế giới anei lĕ, trong nước Mỹ đuč mâo. Năm 1948, năm 1978. Anăn ka mâo pă anih lăn čar Việt Nam ka mâo yơh. Ană ƀuôn sang ta anăn rnuk anăn lu dih. Mơ̆ng anăn thậm chí ama kơ pô, ơi kơ pô. Năng ngă pro dôk wăt lĕ. Brei ih ƀuh klă. Yua anăn. Leh dơ̆ng tăp năng ñu đuĕ pă dih đuĕ pă anei ƀuh blah dơ̆ng tơ ñu pô mâo mâo. Ñu huĭ, yua gơ̆t, ƀuh mâo msĕ rnuk ta anei điện thoại ta anei ôh ayŏng adei. Rnuk ơi yă ta đưm dih knap tơmă. Rnuk ơi yă ta đưm anăn hlei mtô ñu, ƀuh čhŏ anei rơbat ta đa hiu mơ̆ng tlê đuĕ, mơ̆ng tlê dih đuĕ, mơ̆ng tlê pơpưp anei rê anăn knŏng hlei yơr ñu ƀâo hiu ta ñu lĕ ñu yua sem kô̆. Hla kô̆ anăn, pnel kô̆ anăn. Anăn găp ñu. Dah djŏ pnel mtah, pnel mriah, ñu pnah dơ̆ng găp ñu anăn, anăn ƀing Yuăn. Yuăn anăn ayŏng adei. Pơ rnuk ta anei lĕ, klei krŭ anei lĕ hiăm pă, ñu tui rnuk đưm mơh. Ñu phao mâo pơ anăn mtah. Rnuk ta anei ñu yua chiến tranh lạnh. Ñu đŏ mơ̆ng klei blah anăn lĕ ñu đŏ trĭ dê, ƀu djŏ đŏ anăn hŏng vũ lực ôh. Ayŏng adei ah. Anăn anei đưm đă ară hlâo, ơi yă plei pla đưm đă ară hlâo dih anăn. Ih ktang gui braih, ih ktang djă ƀuh phao tui ih blah arăng. Yua gơ̆t, nao hŏng blah ngă. Pơ rnuk ta anei, ta djă phao ktuang mơh. Rnuk ta anei ta djă brei huĭ mơh. Rnuk ta anei lĕ ih dôk ƀuôn sang, ih anei knŏng ih djă hră, kơ hră đuč. Ƀiădah čơpôh điện thoại ih. Ih tui pơdjiê arăng yơh. Yuăn anăn bi băng ayŏng adei kâo plei pla amĭ ama kâo đa, ñu kyâo kâo dôk čar kơ ñu dih. Ƀuh bruă anăn năm pdah ôh, tŭm bruă ƀuh anăn, anăn arăng thâo, ta arăng thâo lĕ khua anei, khua dih arăng pơdjiê ñu. Anăn ñu lĕ. Anăn pap ñu mĭt wa, bi băng bruă, tui kơ mâo ruă ruê. Arăng yua hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc, kơ mâo ruă ruê ară anei leh. Ih hmư̆ leh. Hơgĕt tŭ yua kơ pôl anăn, pă Liên Hợp Quốc tŭ. Liên Hiệp Quốc ñu dôk pơ Mi hă, ƀiădah ñu dôk Việt Nam hă, ƀiădah ñu dôk pơ mơ̆ng tơña Đêga ta hă, ƀiădah ñu dôk mơ̆ng êa. Anăn brei thâo ayŏng adei. Anăn ta pơñen kơ bi băng klei kâo pơhiăp, leh klei kơ mei pơtlaih čŭn hăng klei ñu arăng lĕ Liên Hiệp Quốc anei. Liên Hiệp Quốc lĕ bi băng wăt kâo wăt ih bi băng. Bảo an Liên Hiệp Quốc Sôsel. Ih djru gum gôp mă klei soh arăng ih jing sa čô mnuih djă bruă Liên Hiệp Quốc. Anăn. Wăt kơ ta Yuăn ta mơh ñu gum gôp ñu djru kơ ană ƀuôn sang ta arăng čăm piêng mă anei ñu mă bruă Liên Hiệp Quốc mơ̆n. Anăn anei kâo mâo sa čô kơ yut ayŏng adei plei pla. Ñu lĕ ñu yua, ñu thông tin anăn, ñu yua không biên giới. Nhà báo không biên giới. Anăn kâo dôk pơmĭn lăng hiăm pă lĕ arăng pia nhà báo không biên giới lĕ. Kâo pơmĭn lĕ ñu đăm ƀuh mâo tui yua, jing nhà báo, ñu yua không biên giới anăn lĕ. Anih ƀai ñu dưi nao soh, ñu mâo can thiệp, ñu ƀĭng mâo hŏng liên quan hŏng chính phủ. Pơ thông tin báo chí, chính phủ lĕ kơ ñu, ñu nao lĕ, ñu hlâo ñu nao vùng anei vùng dih. Kual anei kual dih lĕ ñu khŏm mâo hrăm ar mơ̆ng tơpul ñu, tơpul ñu mă đảng cộng sản ñu. Kăp pơthê ñu nao kah ñu dưi nao plei anei, plei dih, plei dih. Anăn ñu báo ñu anăn. Pơ ñu yua thâo, ñu yua nhà báo anăn không biên giới ñu pă, ñu kiăng mâo kăp ƀăng anăn mâo. Ñu nao grăp anih tam yơh. Ñu mă bi, tŭm thông tin anăn. Yua anăn, anăn tơlơi rơnŭk ta anei, anăn mĭt wa. Anăn kâo ƀuh jing tơlơi, tơlơi Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc ta ƀu thâo kơ anăn hlei Liên Hợp Quốc. Leh dơ̆ng Yuăn áp đặt ta, Yuăn ta lĕ Đêga, hlei Đêga. Tơdah arăng áp đặt ta lĕ ta Phrô, anăn hlei Phrô. Ta thâo mơh, Phrô ñu čă kơ ñu hă. Ƀiădah blông tơkai ñu hă, ih thâo mơh. Tĭng ta ih Phrô. Ƀuh mâo pha ria lĕ kơ lĕ Liên Quốc ră anei, ta dôk mă bruă hiam, arăng yap ta sa čô mnuih Liên Quốc. Bảo an Liên Hiệp, Liên Hiệp ta pĭ păng knŏng djuai mnuih tam kum kôp djru. Hăng klei kih kal arăng yap ih sa čô mnuih. Mă bruă hăng klei kih kal jing djru kơ mnuih tơpul. Mơh. Anăn brei ta thâo ƀuh anăn mĭt wa. Anăn yơh ayŏng adei ta dôk pơ Mi, dôk pơ Prăng, dôk Việt Nam, dôk pơ Thái, dôk Campuchia, lu anih dôk kăn dôk huĭ kơ klei anei. Tăp năng arăng lĕ nhân quyền kăn thâo, nhân quyền hiam ñu. Kăn thâo. Arăng lĕ tôn giáo, tôn giáo mơh, arăng lĕ Đêga, Đêga tui ƀu ñu. Săm ñu kăn thâo tơ tlaih čŭn Đêga anei, nghĩa nguyên nhân lý do mơ̆ng pă tơbiă ri Đêga. Anăn anei jring jre đe pơnang arăng yua sa čô lĕ, pô pơhiăp Đêga, jing ta mnuih Đêga. Jing sa đuč. Rơnŭk hlâo dih arăng tŭm ba Yêrka, hơget arăng tŭm rơnŭk ba Yêrka anăn. Pă tơpul hlâo dih, anăn. Arăng tŭm đưm đă hlâo dih, rơnŭk yă đưm dih. Anăn arăng tŭm lĕ ba Yêrka. Yua anăn pơ anăn ară anei hiưm pă lĕ, ta mnuih arăng tŭm ta lĕ. Mâo dah yua, ba Yêrka arăng yua ta lĕ. Hơnei lĕ mnuih Đêga hlâo dih anăn. Arăng yap Phrô, lĕ yap Phrô anăn yap Đêga. Yua anăn hơnei lĕ đa ayŏng adei plei pla ƀu khĭn lĕ Đêga ôh. Lĕ kăn khĭn pơdah Phrô lei. Lĕ lĕ Phrô tŭ juă mhiah ktang đei. Yua anăn tơdah ta tui duah tui kơ sem ñu lĕ Phrô tŭ juă ngă ktang đei, ƀruih mhiah pơdjai mnuih. Hiưm pă ta pơdjai leh hă ƀing Yuăn hă. Ta nao prai leh ƀing Mi hă. Brei ta ĕp ƀơi anăn thâo klă. Kiăo tui mơi, tlaih čŭn hăng klei kih kal kơ ta pĭ păng kơ ană mnuih lĕ mơi pĭ păng mơi thâo. Kơ mơi pô, wăt kâo wăt ih ayŏng adei. Ta jing mnuih Phrô. Ta jing mnuih Đêga. Ta jing mnuih pô phŭn pô lăn. Ta ƀuh mâo anei xâm lược lăn čar pô dih ƀiădah pô dih ôh. Yua anăn hơnei, arăng ta mă bruă hơnei lĕ ta kiăng ta pơdah mĭt wa. Knŏng hơpuh lăn čar Việt Nam đĭt thâo arăng tŭ juă ƀuôn sang ta năng ka ƀu djăp ôh. Khăm mâo čar mkăn thâo dơ̆ng. Săm hiưm pă lĕ ta kiăng ngă čar mkăn brei arăng thâo arăng ngă sat kơ ta. Ih khăm pơdah mơ̆ng truyền thông. Yuăn pia pô pơhiăp Yuăn truyền thông anei. Ih mthưr kơ sui angĭn anăn tar ƀar lăn ala anăn brei hmư̆. Mi Prăng hlei tip lăn anei, dah pih. Yua anăn, anăn arăng thâo, anăn arăng tŭ jum arăng pơkra, ôh, thâo ih pô anei arăng ngă sat, pô anei ngă sat. Đưm đă arăng hlâo ih mâo phao ktŏng kơdŏng ih. Pơdjai ha čô mnuih, dua čô mnuih, htuh čô mnuih dih. Pơ ară anei hiưm pă, pô pơhiăp ih anăn tar ƀar mnuih, brei thâo klă, ƀă knŭk kna cộng sản anei. Yua ñu tŭ juă mă lăn ala, prai kơ ană čar kmar ta ară anei. Yua anăn ayŏng adei. Anăn pĭ păng bruă ƀing ih anăm huĭ ôh, leh anăm pơdăp ôh pĭ păng bruă kơ ta ngă. Ră anei ƀuh mâo pô hlei ôh pơdjai ta, ta pơdjai ta pô. Tơdah bruă ta ngă leh, bruă ta thâo leh, ta pơdăp hĭ. Bruă ta ƀuh leh, ta ƀu lĕ ôh, ƀuh mâo tơlơi đôn anăn. Ƀu djơ̆ Yuăn ôh pơdjai ta, ta pô yơh pơdjai sang anôk ta pô, pơdjai knŏng djuai ta pô. Či ƀai kâo lĕ mă, Yuăn pia điểm yếu anăn pơdjai ta pô, mă mơ̆ng thŭn 2001 kơ ƀuh triă leh ayŏng adei. Mĭt wa. Hiưm pă ayŏng adei plei pla ta pơtrŭn mơ̆ng čar êngao dih. Nao wĕ mĭt, nao wĕ ayŏng, nao wĕ adei. Lĕ ur krao yơh. Hơnei ta mĭn Liên Hợp Quốc trŭn ñu lĕ Mi trŭn. Ih ƀuh yơh, tơ anei kâo pơñen kơ lĕ Liên Hợp Quốc kơ ƀuh, hlei Liên Hợp Quốc čĭ ta pô yơh. Báo chí ta trŭn anăn ƀai ih dôk ih lăng tơ ta ƀuh Yuăn sosel duč. Ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ adŭng dlông mông kâo ta mĭn trŭn anăn ta anăn ta lĕ. Ƀuh yơh, ăt Yuăn mơh anăn čih, ƀuh, Yuăn mơh anăn čŏk ta. Yuăn mơh anăn mă rup, ayŏng adei. Yuăn anăn ƀu tô dua hrơi dơ̆ng mơ̆ ƀuh yơh, truh pơ đài Hoa Kỳ, đài Á Châu Tự Do năm 2008 anăn. Pơ 2001 dih, ƀĭt pih thông tin anăn. Ayŏng adei ta djai, năm biă hă, čăm biêng, leh mă krư̆, čăm biêng lu, ƀu thâo đuĕ, tih đuĕ, leh knŭk anăn, dăp pih thông tin. Ta ƀu dưi thâo. Yua kơ, dah pơdah anăn lĕ, lĕ kơ Yuăn, ƀu khĭn pơdah ôh. Pơdah lĕ kơ Yuăn ta pdah wĕ kơ Jrai dah, Jrai kăn ƀuh lĕ mơh, knŏng thâo hiăp đuč. Ih ƀuh yơh. Yua anăn, ta mă bruă mthêñ kông. Pô ơi khua ta hlâo dih, rơnŭk pia mthâo gơ̆ dôk dĭp, gơ̆ đuĕ bi mă bruă. Đuĕ bi dih, đuĕ bi anei. Pơ dah tơngan pơ ta kơt lĕ ngă. Êa tơ hệ thống tôl ră mă bruă mơh tơ ñu sa čô khua. Sa čô čih hră, sa čô djă ngăn, ñu mâo tlâo trĕč. Anăn kah? Pơ anei hiăm pă pơ hriă ƀing tơ ñu mă bruă anăn ta ƀuh ƀuh jing knŏng ƀuh mơh hă, hă ta tlŏ hă čô. Ơi khua ta đuĕ čah hiu čar tih hiu čar anei kơ ƀuh mơ̆ng video mơh mâo mơh ƀuh. Rơnŭk ñu nao čar Prăng, nao pă Rôm mơh ƀuh mơh. Rup mâo mơh, video mâo ƀơ̆n. Pơ ƀing Thái Kỳ ñu, pơ ƀing čih hră păl ƀuh, ta ƀuh ôh. Yua anăn ta đing kơ pih păng bruă ñu ƀu thâo mă bruă jing. Ƀu ñu ƀu thâo ñu ơi khua čô kơ thâo yơh. Pơ ƀing rai tơngan anăn prih ƀơ̆ng hĕ prăk kơ Yuăn. Mbah ñu lĕ ƀu kiăng kơ Yuăn. Mbah ñu lĕ hil kơ Yuăn. Hă anei ƀuh mơh tơm ƀing lĕ ƀu kiăng kơ Yuăn. Ñu tăm mĭt lĕ kơ Yuăn. Lĕ tơm ƀu hil kơ Yuăn, prmut kơ Yuăn. Ñu tăm mĭt dôk hĕ bơnê Yuăn, dôk hĕ ană Yuăn đa ƀuh yơh. Anei ta ƀuh hĕ dê. Lĕ prmut kơ Yuăn. Hă anei lĕ pơdjai hă anei, ơi khua ta hă anei, ƀing ană biă knông djai. Ƀing ñu tăm mĭt pơdjai. Ƀuh mơh hlei pơdjai ôh. Hlei ƀu pơdah bruă ngă, hlei ƀu mthưr kơ ană ƀuôn sang ƀing ñu tăm pơdjai. Sang anôk ơi khua ta. Wiam thom kơ kơsol dih. Rơnŭk đao êwa hăm ñu đưm đă ră hlâo dih, ăt tơdăp tơpul nao mơh pơdjai. Dăng ta mơh pơdjai, pơčŭt Yuăn, ƀuh yơh. Yuăn pơdjai pih sang anôk kơ ƀai anih, tăm pơnao Phnom Penh dih. Yua anăn yŏng tơ. Hă anei lĕ tơ huĭ huĭ dah kâo tơña ƀing ñu hiưm ñu lĕ. Kâo tơña tơ ñu lĕ, ñu lĕ ƀuh bruă anăn Aê Diê thâo. Kâo pĭn Aê Diê thâo. Aê Diê thâo kơ ih djai kah, ih thâo Aê Diê anei yơh. Ih dôk dĭp, ih kơ ngă, ih pơdah, ih ruê yơh. Ih dôk dĭp anei. Ih kơ tuh anei Aê Diê yơh. Bruă anei jao Aê Diê, bruă anei jao Aê Diê. Pơ ih dôk dĭp anei kơ ih dôk yua ih jao Aê Diê. Ai ih klŏm băn mơh kơ ih kiăng nao, tui hdĭp wĕ. Gơ̆ ih kiăng đuĕ čar pih đuĕ čar anei. Ih klŏm băn yơh mơh ih jao Aê Diê. Yua anăn yŏng tơ, anăn mơh ƀuh kơ tlei yŏng tơ plei pla ta hiăp, ñu ka thâo krăn ôh. Leh anăn ñu ƀơ̆ng prăk Yuăn, ñu dôk mô̆ Yuăn, dôk bơnê Yuăn, anăn yơh ñu dôk bi pih păng kơ thông tin. Huĭ ană ƀuôn sang ta mâo tlei tui. Tơdah ană ƀuôn sang ta mâo tlei tui, ñu ta mâo ƀơ̆ng prăk Yuăn tah. Yua anăn yŏng tơ. Anăn mông anei hlâo pơjưh mông, bi mông leh yŏng tơ kâo pap ñe, bi păng hlâo mnĭt mông kơ mơi pđŭng đĭ dơ̆ng, mnĭt anăp, grăp mnĭt mông, grăp mông, ih tui duah, tui sem, Dega News, thưr ta ƀă anih ta ƀă plei.